Etişmää deyni Komrada Çadır-Lunga kasabasından ya da Çadır-Lungadan Komrada şoförlar sık ayırêrlar yolu Kongazdan, nışannêêr Ferapontyevka küüyü primarı Elena Odnostalko. O diil bir sıra danıştı infrastruktura ministerliinä yalvarmaklan yapmaa deyni yolu, ama cuvap, angısı garantiya verecek maasuz işlerin vakıdı için, şindiyädän yok. Odnostalko Elenanın laflarına görä, diil çoktankı ministerliin cuvabında taa bir sıra çizgiledilär, ani proekt var, ama para yok. Написала, ответ дали, оно у нас в планах есть. Yazdım cuvap, ani planımızda bizdä taa var, para arayacez. Yapaceklar yakın smetayı, ne kadar lääzım olacek para 2,6 kilometra bizim küüyümüzdä. Ne zaman bu olacek, diil belli. 2,6 километра по нашему селу, только по нашему селу. Но этих денег нету, но они примерно сделали проект и на наше село. А когда это будет, неизвестно. Gagauziya düzücülük bakanı eks başı Pötr Zlatov aklımıza getirdi, ani Komrat Ferapontyevka Tomay Çadır-Lunga yolun proekti işlettirildi çoktan, ama ölä dä giriştirilmedi paranın yoksuzluuna görä. Pötr Zlatovun bakışına görä, bu yolun düzülmesi, angısı kurêr 35 kilometra, zamandaşta var nasıl etsin 15 milion evro. Средства всё в больших объёмах изымаются на латание бюджетных. Bücettän büük paralar harcanêrlar direklerin yapılmalarına. Сегодня, что средства будут выделены на капитальный ремонт не просто в пределах села Ферапонтьевки, а всей дороги. Nicä annattı Gagauziya infrastruktura bakanı öndercisi Sergey Bolgar, hükümet bakêr proekti bütündän, Komrattan Ukraina sınırınadan bütünnä trassayı. Они почему-то не хотят рассматривать только участок дороги в черте села Ферапонтьевка. Onnar neçinsä istämeerlär sade Ferapontyevka küüyünün içindä o parça yolu yapmaa. Onnar neçinsä bakêrlar nicä bütünnä Komrattan Ukraina sınırınadan Caltay küüyünü aykırlayıp, Aydar, Çadır-Lunga kasabasının içindän Ukraina sınırınadan. Cuvapta bän kablettim informaţiyayı, ani bütünnä yolun parası kurêr 700 milion leydän zeedä. Bu kadar para bizdä yok. Nicä bulunacek finans sızıntısı, bu yol koyulacek programaya da yapılacek. Bu iki yıl geeri oldu. Bıldır biz genä danıştık, şindisä kablettik onu, ani enidän bu yıla yolun yapılması kurêr şindän sora 900 milion ley. Теперь получили, что в пересчёте на цены прошлого года эта дорога стоит уже более 900 миллионов лей. Finanslamak sızıntısı bu işlär için taa yok, da ne zaman o peydalanacek, diil belli. Prost halda bulunan yolların probleması pek aktual bütünnä Moldova devleti için, çizgiledi Gagauziya düzücülük bakanı eks başı Pötr Zlatov. Дороги деградируют очень быстро. Karaul diil sade orada, karaul bütünnä respublikada. Bu pek büük problema, o büüyer. Olacek prost yollar, ekonomika büümeyecek. Ekonomika ilerlämeyecek, erindä kalacek. Плохие дороги, экономика не будет расти, экономика только будет стагнировать. Biz yollandırdık danışmayı infrastruktura ministerliinä soruşlan Ferapontyevka yolun yapılması için. Da sade nicä kabledecez cuvabı, genä dönecez bu temaya, da annadacez, ne uurda o bulunêr. Polina Barbova, Ekaterina Moneta, Vyaçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.